Ya, Pak Guru. Tangan kanan, nak, tangan kananmu. Ya. Tapi Mina, ah. Dia apa, Cek? Ya. Fadil, Fadil, Fadil. Ya, Fadil. Ya. Pak Guru je itu, nak. Namanya, Pak Guru. Pak Guru apa nama? Ya. Pak Guru ya? Ya. Rupanna, rupanna, rupanna. Ya. Ya, rupanna. Sabibi, nak, Sabibi. Sabibi, Cicang. Sabibi, Cicang. Sabibi, nak. Ya. Ya. Cicang, Cicang. Cicang, nak, sampai kita dulu. Ya. Ya, mantap, ye. Mantap. Sisa moto, ya. Ya, engko. Ya, engko. Abenre-benre ko engko. Ufoto ko. Abenre-benre ko, eh. Abenre-benre ko, eh. Di anu, Mina. Ini foto. Ya, anu sendiri, ya, anu Sarah. Ya, coba lihat, ya, coba lihat, di, coba lihat, ya. Wah, terus nih. Iko beri. Apa dia tahu? Indro nih, yolo. Selanggana. Dua hari. Ya, bersih dia. Ya. Coba lah, ya. Sebelah kena ke kamu dia, iko. Ah, benda-benda ki. Benda-benda, kalau sebelah kena, Indro nih, yolo dia. Sebelah kena. Sama kamu. Kena, nak. Iya, si Cepi. Ya, kurang ni. Medde. Karena sebelum medde. Kamu ni sabar aku. Bisa tiga wong ini. Bisa digabungin apa?